Intro, intro, het was 75 meter behunstück of non drie. Heel dom, hè. Heel dom, hè?